Kimisi deer: "Bän inanêrım kendi-kendimä, bän inanêrım canımda, sän benim inanıma katılma, bän bu iş için lafetmeycäm. Bu ölä bir saklı, ölä bir derin iş, ani onun için zor bana deyni lafetmää." Açık söleyelim kendi-kendimizä. Bölä lafederäk, ikidän biri, bana geler, var. İlk, ya adam hiç inanmêêr, ya da bilmeer, neyä inanêr. Ya da ikinci, o utanêr kendi inanından. Bilmärseydi adam, neyä inanêr, üürensin, okusun Allahın lafını, Evangeliyi, Bibliyayı, sorsun. Ama ikincisiysäydi, utanarsaydı Hristosun adından hem Allahın lafından, bu büük bir problema. Bakınız, ne yazêr Bibliya bu iş için. Luka 9:25-26. "Ne fayda olacek bir adama kazansın bütün dünneyi, ama kendi-kendini kaybetsin? Kim utanacek Bendän hem Benim sözlerimdän, ondan utanacek Adam Oolu da", Hristos demäk, "açan gelecek Kendinin, Bobasının hem ayoz angillerin metinniindä". Eer adam utanarsaydı Hristostan, Onun lafından, Onun adından, ozaman Hristos da sora gelecek, utanacek ondan. Ne önemli? İnanmayalım sade içimizdä, sade canımızda, sade kendi-kendimizä, ama inanalım halizdän, açık, bilelim, neyä biz inanêrız. Söleyelim kendi inanımız için, lafedelim onun için. Sevelim Hristosu, Kurtarıcıyı. İisus demedi biz saklayalım kendi inanımızı, inanalım kendi-kendimizä, ama Hristos dedi 12 apostola, kim herzaman Onun yanındaydı, açan Hristos artık kalkardı göklerä, O dedi onnara: "Şindi gidiniz da annadınız her ercä, bütün dünneyä bu ii haberi canın kurtulması için. Annadınız bütün dünneyä, kimim Bän, Hristos. Neçin Bän geldim bu er üzünä, kurtarmaa deyni insannarı onnarın günahlarından, vermää deyni onnara ray, cennet, da kurtarmaa onnarı cendemdän, vermää onnara sevinmelik, raatlık, yaşamak maanası. Annadın bunu bütün dünneyä." Her apostollar susaydılar, her onnar inanaydılar sade kendi-kendisinä, sade canında, ozaman hristianlık etişmeyeceydi bizim erlerä dä. Ozaman biz dä bilmeyeceydik bu ii haberi kurtulmak için. Ne önemli? Paylaşmaa inanı, açıklamaa onu, lafetmää onun için. Hem bilmää, neyä sän inanêrsın.